rāsai. Kachingnao chi shurkakhaning thāda chithāda tālaga ithumli, kachingnaona kathā chi kathāda tākhala jiakha whirlwind. Masi shurkakhaning thāda tālaga ari thingrā katonga chu chili nunukkai. Chili ithum kachingnao tāhaira kaji chi ithumna thei. Ina ithum bhakti changda sāsāda leilakha, ara kathākhala jiakha, kachingnao china ithumli shini chili, akui eina aphei tāshungda malutmi. Chieina khangasai khamatang chi shimānhao. Ili kathum chi kui, akui eina aphei tāshungda kathum chi three times mayutmi. Chieina ili kahung hili chibingna ngaphitda khalei chi khangasai khamatang katonga chi shimānhao, raihao. Chieina ina kathākhala da ina kachingnao chili ina thuiyangra da, i kachingnaoli okthuimi kana theihai. Kachingnao chi kathā to, shanaowui phasāla makāmana, mayarnaowui phasāla makāmana, maimai wan thāya, kahormangna, awo hotchānbi hai. Kala ana, kachingnao china ithumli, kachingna moina shinā khuitāmi, cotton paper. Cotton paper chi khuitāmi, kala chi ithum samphang sāra. Feet amu sāngna. Iwui chi inch 14. 14 inch sāngna. Kala ba nga inch 2 ba wui. Iwui diagram li kapi, iwui book li ina photo eina kapshok kahai, phone eina kapshok kahai chili theida leira. Inch 2 ba kre, kala inch ina tip changlaga kapchang kahai vang la kateokha ni. 14 inch sāngda, aruila, kachingnaona ithumli shini mida khalei chi, athum chi mayarda shimānhaira. Kha iya, aruila iwui shimli haida lei. 1957 ina thakmeida zathaowa. 1950, 52, 53, 55 alungli, ina okathuili, chaikhai ngahā sanglaga,